ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱵᱩ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫ video ᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱜᱚᱨᱵᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ᱾ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱩᱛᱟ ᱛᱚᱵᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱰᱟ ᱟᱸᱫᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱵᱩᱭ᱾ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚᱞᱚ, ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱤᱭᱚ ᱠᱚᱞᱚ ᱥᱚᱵᱮ ᱛᱟᱝᱜᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱵᱩᱭ᱾ ᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱚᱭ ᱯᱩᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱴᱟᱭᱮᱱ ᱨᱮ ᱦᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱩᱲᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ᱾ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱲᱩ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱚᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱟᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱜᱮ ᱠᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱚᱡᱟᱱᱚᱛᱚ ᱨᱮ, ᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱛᱮ, ᱟᱭ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱩᱣᱟ ᱵᱟᱭᱮ, ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱰᱟ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱵᱩᱭ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱰᱟ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱵᱩᱭ, ᱪᱤ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱩᱨᱩᱢ ᱫᱟᱭ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ ᱪᱤ ᱠᱟᱨᱟᱯ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱ᱾ ᱦᱚ ᱠᱟᱨᱟᱣᱟ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱩᱨᱩᱢ ᱫᱟᱭ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱮᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱠᱟᱦᱟᱱᱤ ᱪᱤᱡ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱡᱤᱱᱥᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱚᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱟᱯᱟᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱵᱩ, ᱟᱵᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱭᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱪᱤ ᱮᱱ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮᱱ ᱪᱤᱞᱠᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱱᱮ? ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱩᱨᱮ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱠᱮᱰᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱷᱚᱱ ᱫᱚᱣᱞᱚᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮ, ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮ, ᱥᱚᱢᱯᱚᱨᱠᱤᱭᱚ ᱦᱚ ᱠᱚᱞᱚ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱞᱚ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱩᱭᱞᱟᱹ ᱠᱟᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱟᱭ᱾ ᱠᱟᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱟᱭ ᱪᱩᱭᱞᱟᱹ᱾ ᱟᱭ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱰᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱩᱲᱩᱭ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ, ᱟᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚ᱾ ᱟᱭ ᱛᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱭ ᱛᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱰᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱭ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱨᱮ ᱴᱩᱣᱟ, ᱤᱢᱛᱮ time ᱦᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱟᱯᱟ ᱫᱟᱭ ᱤᱢᱛᱮ time᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱟᱭ ᱤᱱᱠᱟᱱ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱞᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱟᱠᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮ ᱤᱢᱛᱮ time, ᱪᱤ ᱟᱭ ᱛᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱠᱚ ᱨᱟᱸᱥᱟᱣᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱱ ᱚᱦᱚᱝᱠᱟᱨ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱯᱩᱨᱵᱚᱨᱩ, ᱟᱵᱩ ᱢᱚᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ control ᱠᱮᱛᱮ, ᱢᱚᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱩᱲᱩ ᱠᱮᱛᱮ, ᱵᱩ ᱨᱤᱠᱮ ᱠᱮᱛᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, je abu mon re ohongkar lekan khatarnak jinso kabu rikeya. Soben hokolo mila misa, soben kolo rasa jagar bu taine. En ohongkar lagin marang gurujon kota ete jagar ayume ken jagar te jagar tia kaji. Purana ete jagar ko torang. Mohadani raja Bali, chimte soben lekan dhon dowloto soben hokota, okoy dorkar tene, okoy ai ta ko asi tene koy dana, en hokota danai taikena. Mendo, inka dana dana te inka gorboena aya mon bhitere, inka ohongkar baiyene. Musing en koy asi lagin Singbonga nije hujuyene, aya koy asi te. En koy china asi kiye? En koy asi ki ape chandang ote. Ape chandang ote. Raja men kida, acha, aben jodi ben asi tene, ju, aling onek onek jinso aling eme tana, soben hokota aling eme tana, kintu okoy niras kaling kul kotana, men kida raja. Ape chandang ote ke ben ju. Ape chandang ote do chimin saning tene. Mendo en ho do Singbonga tana mente aya giano ka taikena. Sri Bishnu Bhagwan chimite babono kente hujulena, ape chandang ote asi ki. Endo senem. Apo ju. Sopot kete, sopot rikite kaji ki chimite, imanyam to? Pureyam ama sopotom pureya? Iya ho, thik mena. Endoing mapoy tana, mar. Mapo kida Sri Hari, Sri Bishnu. Purana re kahani bu nele tene. Ape chandang, bar chandang chandang kete akaso, patalo, pruthibi sobe mapo chaba keda. Ondo mid chandang chandang lagin jaga bano ena. Okonreing chandangeya ape? Ondo ape kata, okonta re ondo mid kata do okonreing emeya ape? China chikeya? Asi kedinyem, anyoing muske akad meya. Mendo niras do kaing niras meya. Anya bo chetan re emem. Singbonga aya kata tiga kete, raja Bali bo chetan re kata tiga kete, okon okon disume bitar nga kiye. Inpare somjao kiye, china re nikam gorboy tana mente. Enlekan kaji ondo mindo kaji. Abu joko joko bu parao kane mite time re, joko lekan batar lekan boi bu parao aka geya, Bhokto Prohlado. Bhokto Prohlado, okon bhokto Sri Hari Bishnu e bhokto, aya bapa Hiranyakashipu. Hiranyakashipu doityo raja. Ai raja kana mente, ai mene aing ge Singbonga, aing ge Bhagwan, aing ge bongaing pe, aing ge pujaing pe, aing ge sebaing pe. Okoy kai manating tene ini ma goy ki, dondito ket kua, soben ka em ket kua, chaba ket kua. Mendo chimite biroktoena Singbonga Sri Bishnu Hari, Sri Hari, imte time ayo hujuyene. China ria chi, Bhokto Prohlado apu, bapa, je ki Hiranyakashipu, ai Brahma ta ete inkan boro nam leda, chi ai okoy debota ko kako goy dai. Monisho ko kako goy dai. Ote reo kai gojoa, rimil reo kai gojoa, ua reo kai gojoa, bahar reo kai gojoa. Endo en ohongkar ria en din bitayana. Ohongkar ria en din bitayana. Singbonga Sri Hari direct e ai khombo ete oliana. Oda noro, oda singho. Norosingho kente oliana. Midpe jotokule, midpe ho. Inka oliana ete inka goy kiye. Inkan goy goy kiye. En ho ai kai uru la torang, anya gono inika huwa mente. Ua reo kai goy ki, bahar reo kai goy ki. Ote reo kai goy ki, chetan reo kai goy ki. Okonre goy kiye? Aya raja, en raja aya ua duer chetan re, kata bulu re em ki chacha kiye. Ne inika huwa tana ohongkar ria porinam. Ohongkar ria re esu bugin ete bugin ho ko jeken kako bachao tana ohongkar ta ete. Esu sabdan tain te huwa. Ohongkar ta ete esu bugin ete bugin ho ko jeken kako bachao tana. En ho ko chimite middle stage re chimite bine ye, normal life, soben ho ko leka mena bu chimite, imte do thik mena bu. Joko jodi bu unnoti ne, endo mon bhitere ohongkar boloyana. Okoy jodi pure no ada kida, aya mon bhitere ohongkar boloyana. He, anya ete pure ondo okoy adana? Anya ete pure ondo okoy chirgele kide? Aingta ete pure ondo okoy ta china mena? Ka bugi tene, ka bugi tene. Endo ina lagin aling soben kota re ardas, ohongkar joka bu control ya, soben kolo juri jusi, mili misi, rasa te bu taine.